क्यों भैया, गोपाल दा यहीं रहे नी? हाँ, यहीं रहे। मेरे भी सामने भी मेरे भी। देख, करा दी ना थारी राजू सेठ से बात? हाँ, हाँ, करा दी। अब अपन परसों ही चलांगा गोपाल दा से मिलवा। परसों ही? हाँ, परसों ही। परसों ही? हाँ, परसों ही। ओए होए, परसों मिलबे जाणो। अरे हरिओम, और कितनो टाइम लगेगो यार, लेट हो रिया है यार। आज ओको गोपाल दा से मिलानो है। बस ई आया है। लो चलो। हाँ, चलो। अरे अजय, अजय। ओ अजय। हाँ भैया, कई को? अरे अजय कहाँ है? अजय भाई तो सो रिया अभी यार। अभी तक सो रियो? हाँ यार, ये तो। अजय, अजय। अरे जितेन भाई, यो तो अभी तक सो रियो यार, फिर कदे पहुंचांगा यार? अरे हाँ यार। केने की सो रियो? मैं तो रात को तैयार होके बैठो गोपाल दा से मिलने का लिए। अरे वाह यार, हम तो सोचा था तू अभी तक सो रियो। ले चल, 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 लेट हो रियो है। अरे तो जूता तो पेर लूं मैं। हाँ, ले चल, जूता पेर ले जल्दी पेर। और सुन, अपन ने विकास भाई की गाड़ी करी है, किराया का पैसा देना पड़ेगा। हाँ, हाँ, तो दे दूंगा नी मैं, कितो किरायो होएगो बताओ। देख, वैसे तो इंदौर तक का और गोपाल दा का घर तक का 6000 रुपया लगे है, पर अपना लिए वी 3000 रुपया मान गया है। हाँ, तो ई लो पैसा। एक, दो, तीन। 1 बीघा कम होनी, पर सुविधा सब होनी। अरे जितेन भाई, ये तो सुनो सुनो डायलॉग लग रियो है यार। अरे, ये ध्यांश भाई का डायलॉग है, कहीं ये उनसे मिलने की नी बोल दे यार। अरे हाँ यार। क्यों रे अजय, अभी हाल तूने केको डायलॉग बोलियो? वो तो मैंने कहाँ सुनियो थो यार, पर सुविधा सब होनी। हाँ। अच्छा रे जितेन भाई, यो ध्यांश भाई के नी पहचाना यार। सही है, चलो, चलो, चलो। चलो यार। चलो, चलो अजय। हाँ, चलो। अरे जितेन भाई, हरिओम भाई, कार से चलांगा, मजा कर दिया यार, गोपाल दा से मिलबे। गांव का मोटरसाइकिल नी दे रिया था म्हारे। अब गोपाल दा से मिलने के बाद नई मोटरसाइकिल लेके मैं अभी शोरूम से। हाँ। और मैं आगे बैठूंगा। हाँ। आगे नी, अपन पीछे बैठांगा। अरे मैं आगे बैठूंगा। नी, नी, पीछे बैठांगा अपन। अरे मैं आगे बैठूंगा, सब जगह घूमता घूमता भी चलांगा, कई जगह उतरनो भी पड़ेगो, तो मैं पहला उतर जाऊंगा। अरे जितेन भाई, इके पीछे बिठाएंगा यार, यो पहली बार तो गाड़ी में बैठ रियो, कहीं कूद काद जाए चलती गाड़ी में यार। सही बात है यार, ले चल रे। ले चल, चल, चल। आगे बैठ जाऊं नी यार। अरे अपन पीछे बैठांगा यार। अरे मैं आगे बैठ जातो तो कई हो जातो अरे यार। पीछे बैठांगा अपन यार। चल बैठ। बैठ। चलो भैया, बढ़ाओ गाड़ी। देख, अपन सुजालपुर आ गए। अब अपन सुजालपुर से निकल रिया है, ठीक है? अन क्यों, अपन चलांगा किनंग से, उज्जैन भणिंग से चलांगा की देवास भणिंग से? अरे, अपन सुजालपुर से आष्टा, सोनकच्छ, देवास, देवास से इंदौर होता हुआ राजू सेठ गोपाल दा का गांव चलांगा अपन। अच्छा। अरे, आज तो गोपाल दा से मिल लूंगा, मजा आ जाएगा गोपाल दा से मिलके। हाँ, सबर कर, थारे मिला था गोपाल दा से, थारो जान इटरेन उनसे मिलवा का सारे। थोड़ी देर और रुक जा बस। हाँ, हाँ। शांति रख, बस। जल्दी, जल्दी चलाओ। सुन, अपन देवास आ गए हैं। अपन देवास में अंदर नी घुसांगा, सीधा बाईपास से होता हुआ, इंदौर से होता हुआ अपन गोपाल दा राजू सेठ के पास चलांगा। अपन देवास आगा? मैंने देवास की माता जी को बहुत नाम सुनियो, अपन दर्शन करता हुआ चला नी। अरे गोपाल दा से मिलनो कि नी मिलनो रे? हाँ, मिलनो, पर दर्शन भी करना नी। तो अरे लेट हो जाएगा उनसे आना में, माता जी का दर्शन अपन कर लेंगे आगे यार। नहीं चलांगे, नीचे से धोक पड़ लांगा अपन। अरे जितेन भाई, यो नी मानेगो यार, एके दर्शन कराना ही पड़ेगा यार। चलो दर्शन करते चलेंगे यार। लो बढ़ाओ गाड़ी, बढ़ाओ भैया। बढ़ाओ भैया गाड़ी, बढ़ाओ। लो, आगो माता जी को मंदिर, फटाफट दर्शन कर लो। अरे तो टकरा करा मत जाए दादा, रोड बहुत चल रियो है। अरे वो देवास कितना बड़ा अक्षर में लिखियो है, एक फोटो खींच दो न म्हारो यार वहाँ। अरे थारे गोपाल दा से मिलनो कि नहीं मिलनो यार? हाँ, मिलनो पर एक फोटो जरा सी देर लगेगी। अरे जितेन दा, इको फोटो खींच दो यार, ऐसे लेट में लेट करते जा रियो यार। चलो। लो चलो चलो यार। हाँ, चलो चलो। ले, खींच तो सारो, ये तो फोटो वीडियो। हाँ, हाँ। हाँ, खींच दो। असो, असो उभी रे, जल्दी मत। अरे यार, अरे ये क्या? सुनवान उधर। चल, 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 चल। Oh my God. जितेन भाई, हरिओम भाई। अबे कई होगो? बाथरूम आ रही। थारे गोपाल दा से मिलनो कि नहीं मिलनो? तो वो मैं गोपाल दा से मिलने से बाथरूम को कोई संबंध? अबे गाड़ी वहीं रुकेगी, चलबा दो गाड़ी भैया। अरे बहुत जोर से आ री। आयो रे माँ। अरे बहुत जोर से आ री माँ। और रख थोड़ा अभी। अरे कद तक रोकूं मैं यार, हरिओम भाई, मैं बाथरूम गाड़ी में ही कर लूं मैं यार। ओ गाड़ी रोको, गाड़ी रोको। और कितनी देर लगाओगे यार, वो कितनी देर हो गई है यार? हाँ यार जितेन भाई यार। अरे हरिओम भाई बुलाओ यार एके, कब तक मुतेगो यार, कितनी देर हो गई यार। अरे अजय, कद तक मुतेगो, लेट हो, जल्दी जा यार। कई यार अजय, कब तक मुते यार? अब तक का तो अपन इंदौर पहुंच जाता यार। अरे तो कद की रोक के रखी थी मैंने यार, अब चलाओ, अब नी रोकूंगा, अब गोपाल दा का घर तक ही चलाओ, अब नी रोकूंगा। अब अपन इंदौर आ गया है, इंदौर बाईपास से चल रही है अपन अबे। ओ इंदौर, मैंने यहाँ खजराना गणेश मंदिर को बहुत नाम सुनो, दर्शन करता हुआ चलांगा। हाँ, हाँ, आता टाइम दर्शन कर लेगा भगवान का। अभी चलने दो गाड़ी, गाड़ी मत रोकजो। सुन, थोड़ी देर में गोपाल दा को घर आने वालो है, उनसे ज्यादा बहस मत करजे। अपन उनसे मिलके फटाफट निकलने वाला है वहाँ से। हाँ, हाँ, नी करूँ, नी करूँ। हाँ। मजा आ जाएगा गोपाल दा से मिलना में। सुन, अपन गोपाल दा का गांव पहुंच गए। कोई से पूछना पड़ेगा जितेन भाई यार। हाँ, पूछना तो पड़ेगा यार। क्यों भैया, गोपाल दा यहीं रहे नी? हाँ, यहीं रहे। कई काम है क्यों? अरे ना, कोई के मिलानो है यार। एके मिलानो? हाँ, एके। मेरा भी सामने भी, मेरे भी दिख रहा है। हाँ, हाँ। अरे हाँ, हाँ, वही है, वही है। धन्यवाद यार, भाई साहब यार। गोपाल दा। अरे गोपाल दा, मैं परेशान हो गयो थो तमार से मिलवे का बदले। नी यार। हाँ। मने सुनी थके गांव में कोई गाड़ी नी दी रह्यो थो। अरे हाँ गोपाल दा, मैं परेशान हो गयो थो, यहाँ तक कि म्हारे सरपंच साहब ने गाड़ी नी दी गाँव में। चल, बहुत अच्छो करियो है ना भैया नाना, वी तो ल्याया थारे म्हां कने। अरे कई यार गोपाल दा यार, इने हमारे रान के क्यों तमारे से मिलवा के लिए पूरा गाँव में फिर लियो गाड़ी के लिए, पर इखे कोई ने गाड़ी नी दी। तमारे रख लो यार इखे यार। क्यों अजय, थाने उनका यार परेशान करी रख्या यार। अभी एके सुजालपुर से लेकर आया तो 10 जगह गाड़ी रोकनी पड़ी। इतना मान कई करियो यार, हूँ आई जातो सुजालपुर थार से मिलने का लिए, ऐसो थोड़ी कि नी आतो। यो नेठम तुड़ा तुड़ा जा रियो थो यार। अरे म्हार से जो मिल रहे नी, वी फिर तुड़ाए नी। एक बार जो म्हार से कोई मिल रहे, वी सब ठंडा हुई जाए, फिर नी तुड़ाए। हाँ। दोस्तों, ये सुजालपुर से हमारा यहाँ मिलने का लिए आया है ये भैया ना, तो इनका चैनल का लाइक, सब्सक्राइब, शेयर सब करजो। बताओ, चैनल को नाम कई है? हमारा चैनल को नाम है एमपी टूर बाय विकास। तो आप सभी का प्यार और सपोर्ट ऐसा ही बनाए रखें। दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और इस घंटे को बजाएं, ऑल प्रेस करें हमारी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।